Halo. Oh, iya, iya. Ih, ndak enak kalau bicara begituan di telepon. Ketemuan maki. Iya, ketemuan maki, di. Iya. Iya, iya. Oke, iya, iya. Sayang, saya keluar dulu nah, urus job. Iye, hati-hati ki. Bapak, mau ke mana, Bapak? Mau pergi ketemu temannya Papa, Nak. Oh, yang menelpon itu. Iya, Nak. Pergi dulu, nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas ki nah, Pak. Oh, Mak, itu Papa toh geleter-geleter mi lagi. Kenapa bisa? Tadi toh Papa menelpon sama cewek, namanya Cika. Hah? Terus toh pergi ki ketemuan. Apa? Pakai sepatu ta. Kita susul Papa. Papa ya toh, Mak, geleter-geleter mi lagi Papaku, Mak. Lihat sai rambutnya Cika, Mak. Cantiknya lagi, Mak. Seperti iklan sampo. Ayo kita pi hajar. Urus job toh? Urus job atau urus Cika? I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Edeh, deh, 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 deh. Sangarna tu mamakna anak-anak, kanda. Mau kurasa lepas semua rambutku. Pammopporang ini, Cika. Maaf, Pak. Kak Cece bilang sama saya tadi, mau ki pergi sama cewek, namanya Cika. Cikaliku ini, Mama Cu. Aduh, deh. Cika, pammopporang, Cika. Cece! Run. Makan ko, Cika. Pokokna keso ki, dia tosi salah, dia tangkis ki. Enak ki to makanan ini, kanda. Bisa tambah? Dia tangkis ki. Tambah. Balalana gondrong, ah. Wah, na makang ini cikalita, Pak. Gara-gara kita mi ini. Sorry, Cika. Jangan langsung marah, Cika.